Palilingku, bosan annon hamu ate. Selamat pagi. Horas, selamat pagi Portibi. Boha do, sehat do? Ro tu jabu asa mangopi ja. Pakai gelas mama papa seperti biasa. Memang Nah, memang molo ndang mangopi songon adong na hurang, i do kan. Jadi suang songon i do tong molo uning-uningan. Molo ndang adong isi sulimna ndang lengkap, molo ndang isi hasapina ndang lengkap. Suang songon i molo di bagasan sadari ndang adong mengkel, berarti ndang lengkap ngolunta. Jadi songon on, ndang bercerita tu jau ate. Ale unang lupa da klik share and subscribe. Sartika Sitorus channel ya guys. Ndang ah, Sitorus Parbela channel do. Jadi songon on. Jadi molo nirimang-rimangan ndang i, molo habatahon on ndang boi malua sian budaya, ndang boi malua sian tradisi. Jadi molo di hita Batak apalagi na Kristen, molo nirimang-rimangan ndang i, songon na bangga do hita ala torop hita boi gabe Kristen. Kan i do ndang i. Ale sipata molo hupahusor-husor di bagasan rohangku ndang i, boasa ma najolo, boasa Tuhan Jesus ndang tubu di tonga-tonga ni halak hita? Manang tokoh-tokoh Alkitab ba songon si Adam, si Nuh, ndang i, si Daud, boasa ma tahe ndang halak hita? Huhilala molo kejadian i di tonga-tonga ni halak Batak hurasa luar biasa do. Ba i do contoh, ndang i, tingki manusia sebelum jatuh ke dalam dosa kan Adam dan Hawa do na gabe manusia pertama. Yakin do au molo halak Batak on, si Adam dohot si Hawa on, ndang jadi manusia jatuh ke dalam dosa. Boha ni on. Jadi songon na tarsurat i, ketika mereka sedang berdua lalu datanglah ular. Ketika Adam sedang sendirian lalu datang ular hendak menggoda manusia itu. Ba tergoda ma ala ni ela-ela ni si Ulis ndang i. Jadi bahkan ba saut ma jatuh ma di dalam dosa ndang i. Ale molo halak hita ndang i luar biasa do. Boha ni on. Ba marganti ma isi ni na tarsurat i. Lalu datanglah ular menghampiri manusia itu. Lalu ro ma ulok i ndang i, ba dijumpangi ma Adam, ba ro ma si Adam. Ndang i molo halak hita kejadianna luar biasa do. Lalu datanglah ular itu menjumpai manusia itu. Lalu datang manusia itu, ro si Adam. Ba digora ma si Hawa. Oi omak ni aha, ai buat jo parang i, nga ro tambul ni. Jadi ba langsung ma hurasa, ba isasa ma, ba itorintelli ma ulok i, baenon gabe tambul. Ro ma muse inanta ni si Adam on. Ba dope ndang alapon tuak i tu kode ni Sitanggang an. Kan holan ala ni ulok do gabe jatuh manusia ke dalam dosa. Kan i do sabotulna intina. Ale molo halak hita, si Adam dohot si Hawa, yakin do au ndang jadi manusia gabe mardosa. Memang na kata hata gege do kan. Jadi alai adong sada kerugian sabetulna molo halak hita adong di kisah ni Alkitab on. Boha ni on. Jadi ba diboto hamu dope na Tuhan Jesus memberi makan 5.000 orang? Kan i do. Jadi aha ma na tarsurat i kan. Lalu Tuhan Yesus memberkati makanan itu, dua ikan lima roti. Ya, diberikanlah makan 5.000 orang itu. Dan sisa 12 bakul, mereka makan sampai kenyang. Bosur do halak i baen sude. Muse sisa ma 12 bakul, 12 inganan, kan i do. Ale molo halak hita dang i. Nga boi tebak hamu, dang i. Lalu Tuhan Yesus memberkati dua ikan dan lima roti, diberi makan 5.000 orang, kurang 12 bakul. Ala marbungkus sude. Kan i do. Ai do hebat ni halak hita on, apalagi tu ina-ina ni halak Batak. Dang boi malua sian tolu P. Perempuan, pesta, dohot pelastik. Songon i muse, dang i, kisah ni si Nuh. Dang i, baen do da. Molo halak Batak si Nuh on, ai gawat do on. Lalu Tuhan menyuruh Nuh untuk memasukkan semua hewan-hewan itu berpasang-pasangan dari semua binatang yang, jenis binatang yang ada di muka bumi ini. Ale molo halak Batak si Nuh on, ba ro ma Tuhan, dang i. Ba ipaso ma. Ai paima jo Nuh. Ai aha i Tuhan? Pete jo, asing inna. Ai boha i Tuhan, inna si Nuh on. Ai boha do? Ai boasa gabe babi sude? Ai boasa babi sude pamasuk ho? Dang adong na lain. Ai babi sude isi ni parau on. Amang jo. Kan i do. Jadi gawat do memang. Molo adong do sisi untung, adong sisi kerugianna. Molo halak hita adong tarsurat di kisah-kisah ni Alkitab i, kisah-kisah di Bibel i. Kan i do. Jadi, sahali nai ate. Dang na gabe manggaiti Bibel i be ison. Na holan na margait-gait do. Anggap hamu ma hita marcarita di parmituan. Oke, horas. Mejuah-juah kita kerina.